Tamaṣrit ad d-tekker ṣṣbeḥ, tamezwarut ɣef urgaz-is, ad s-d-theggi lqahwa, akustim-ines, parce que ad iruḥ ɣer lxedma. Juste yesqahwa bien, yelsa akustim-ines, iruḥ ad iffeɣ kan, tetbeɛ-it. "استنى يا حبيبي لحظة تانية، ما تروحش، عايزاك في كلمتين." Dagi tamaṣrit, ha? Netta yḍewwer-d ɣer ɣur-s, yenna-as: "عايزة إيه يا حبيبي؟" "عايزة أقول لك يا حبيبي عشان ما تتأخرش عليا، عشان هتوحشني قوي قوي. ما أعرفش أقعد وحدي في البيت وأنت مش موجود." Argaz yuli-as le moral, yenna-as: "من عينيا الاتنين يا حبيبتي، هروح على الشغل وأرجع لك على طول. عايزة أجيب لك حاجة معايا؟" "لا يا حبيبي، أنت وبس." Sdexdexen. A nekni, tella tin i s-yeqqaren akka i urgaz-is. Gar-aneɣ kan, tella tin i s-yeqqaren akka i urgaz-is: "Ay argaz-iw ɛzizen, ruḥ, ur ttɛeṭṭil ara, xaṭer ad k-cedhiɣ, tiṭraǧuni, zemreɣ ad qqimeɣ keččini wala cci." Wallah ma tesliḍ-t. Awi-d ad k-d-tessiwel s yisem-ik déjà. Nniɣ-ak, oh! Argaz! Ccɣel wanda k-tessin? Ad d-yekker ṣṣbeḥ meskin, bɣa ad tt-yessiyi. Yekker ṣṣbeḥ, tameṭṭut-is d tabelbunt, yerna tesxerxur. D acakman. Iruḥ ad iffeɣ kan, yenna-as: "Ad nḥu ɣer lxedma." Ur s-d-terri ara. "Ad nḥu ɣer lxedma." "Ruḥ, teqqareḍ ruḥ, a sidi, ala kečč i ixeddmen." Iruḥ. "A ma sakuḍ-iyi-d, akken ad tawḍeḍ, ad truḥeḍ chaque jour, a ma sakuḍ-iyi." Argaz yediguti meskin, iruḥ ad iffeɣ kan, tetbeɛ-it. "Rǧu ay argaz-iw ɛzizen, rǧu a ḥebbu, rǧu. Ax awi la poubelle akka tettfuḥu." Nettwaxdem i la poubelle, anu awi-d les couches, anu électricité, anu lḥeqq d lgaz. Nettwaxdem i trisiti, nekni nceggeɛ. Asmeɛ! Wagi message i yergazen. Ma tenna-yak tmeṭṭut-ik fliksi-yi, err di lbal-ik belli nnefs ufliksi ad iruḥ d aceqcer ɣef uɛrur-ik, nnefs nniḍen d aceqcer ɣef yimawlan-ik. Xas ḥader, ṣafi, même si nceqcer ɣef tlawin, mais nekk ad d-iniɣ belli tameṭṭut c'est l'oxygène n wergaz. C'est vrai neɣ xaṭi? Tameṭṭut c'est l'oxygène n wergaz. Axxam bla tameṭṭut mačči d axxam. Nekk ad d-iniɣ argaz d anekkar n lxir. Anɛami. Argaz d ameccu. Tin ikerhen argaz-is ad t-tessiɣret. Ruḥ, ha kan, ruḥ. Tesliḍ i teɣra-nni? Atan garud-agi seg wul. Iban belli yessufir-itt. Ad d-iniɣ acuɣer argaz d anekkar n lxir. Ad tt-id-yawi meskint meẓẓiyet di leɛmer. Ɛawaz, dderya, leɛtab, lxedma di berra, lxedma deg uxxam, tafellaḥt, anu ttrebga n warrac, umbeɛd akkin i d tameṭṭut i iɣellin d tamezwarut ɣef urgaz. Wagi mačči d anekkar n lxir. Normalement tameṭṭut-ik ad terḍi tiṭ-ik ur tkemmeẓ ara. Ha? Normalement terṣu fell-aɣ uqerru-k, ma d tabenbult terwa ɣef umgarḍi. Amek ara s-terfeḍ ma d tabenbult? Normalement lxir ameqqran ad terḍi tmeṭṭut-ik ma tḥemmleḍ-tt. Awi-yas-d yiwet n tiswiṭun ɣef tmeṭṭut ad s-tɛiwen deg uxxam. Slas-d daxel, slas-d tyayest. Mzeyya la bâche-agi, tili terwi fell-awen. Acu? Ulac yiwen ujapun ad ɣ-d-yessefhem acu ara ihedder. Awen yefk Rebbi lxir. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Arǧu. Ad tcuḥḥumt, neɣ? Tiɣratin n yergazen, d aswalim neɣ d. Ama, aha.